Leviticus chapter mar 3. Nyo ka lamia pere obedo zik pa amia pa siem, ka go omimo lamia no wuok i kwech, kada obedo ma nyach kosa ma nyako, go lamimo lamia no sano ngo gi ywet i wang jat. Bende go lanino ceng pere kwom wiye pa amia pere, nyo laneko amia no i thigo pa kanyor pa cich. Nyo wod pa Aron jovas, jo ama lagilo remo kwom kamim i swor. Bende go lamimo amia motim gi mach bong jat. Wuok i zik pa amia pa siem, tam ma umo i yu iye, kod tam je ma tye i yu iye, kod yiyit aryo, kod tam ma tye kwom yiyit no ma tye i yu thenge, kod gum ma tye i yu malo pa liyit, gi yiyit, gi me mokwany iye, ama go lakwanyo woko. Nyo wod pa Aron jo lawango gi me mokwany iye kwom zik miwango ma tye kwom kamim, zik no ma tye kwom yen ma tye kwom mach. Gi me obedo amia motim gi mach ni gi dob mamit bong jat. Nyo ka amia pere pa zik pa amia pa siem bong jat obedo sano wuok i kenj, ma nyach kosa ma nyako, go lamimo amia no sano ngo gi ywet. Ka go omimo nyarombo ro amia pere, onyo go lamimo nyarombo no i wang jat. Bende go lanino ceng pere kwom wiye pa amia pere, nyo laneko nyarombo no i wang kanyor pa cich. Nyo wod pa Aron jo ama lagilo remo mere kwom kamim i swor. Bende go lamimo amia motim gi mach bong jat. Wuok i zik pa amia pa siem, tam mere, kod madeko je, gi me ama go lakwanyo woko wuok i coc, kod tam ma umo i yu iye, kod tam je ma tye kwom yu iye, kod yiyit aryo, kod tam ma tye kwom yiyit no ma tye i yu thenge, kod gum ma tye i yu malo pa liyit, gi yiyit, gi me ama go lakwanyo woko. Nyo javas lawango gi me kwom kamim. Gi me obedo cemo pa amia motim gi mach bong jat. Nyo ka amia pere obedo diel, onyo go lamimo diel no i wang jat. Bende go lanino ceng pere kwom wiye mere, nyo laneko diel no i wang kanyor pa cich. Nyo wod pa Aron jo ama lagilo remo no kwom kamim i swor. Bende go lamimo kenyo amia pere, won amia motim gi mach bong jat. Tam ma umo i yu iye, kod tam je ma tye kwom yu iye, kod yiyit aryo, kod tam ma tye kwom yiyit no ma tye i yu thenge, kod gum ma tye i yu malo pa liyit, gi yiyit, gi me ama go lakwanyo woko. Nyo javas lawango gino kwom kamim. Gi me obedo cemo pa amia motim gi mach ro dob mamit. Tam je obedo apa jat. Gi me labedo tut ma kirumi, riri me mowin ij ka bed mowin je, ni wikiri cami tam kosa kada remo.